Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. Todo lo que quieras. Ngatho nöꞌö gi ne. Ha̱ gi ma xki po̱ni har ngu nsa̱di? Ngutꞌö ga ma jar dötabo̱jö, ja ma ngu. Ne temꞌu̱ gi pe̱fi ja ir ngu? Ja ma ngu, nzömpꞌu̱ di pe̱tsꞌi xi ngu ya ꞌbe̱fi. Ne temꞌu̱ gi ꞌyo̱tꞌe nupya? Nupya ga hoki ar hñuni. Gi pödi gi hoki ar ntsꞌi? Hinga ho̱ntꞌö di pödi ga hoki, ne nꞌehe di ho. Ne temꞌu̱ gi hoki nzömpꞌu̱? Ngatho nöꞌö gi ne: ya hme, jöxhñꞌi, ya thedi, ya kꞌani. Ne temꞌu̱ maꞌra? Ar nthu̱di ñꞌi ne maꞌra. Gi punigi. Gi ꞌñehe ir nönö? Ndemhö. Ne ir nönö, pödi da hoki ar ntsꞌi? Hö, pödi. Ne tange ya mohi hoki ir nönö gi ne mas? Ar ñꞌoi.